Kitabu cha Isaya, muryango wa 47. Unabii dzulu za kuhukumiwa kwa Babeli, mstari wa kwanza. Bwana anaamba, "Tharamuka ukelesi vumbini, hewe bikira msichana wa Babeli. Kelesi hotsi, hasiho kihi cha endzi. He mwana wa kiche wa Kalidayo, mana k'undaifwa mtsunyu na mudzo kaheri. Hala lwalwa na usage, vula taji, vula rindaro, ugunule magulugo na uvuke miho. Undavulwa nguo na huhuro undaonerwa ni at'u. Ee, aibuye ndaonewa, ndarihiza kisasi, na sindamuonera mbazi mut'u hatha mumwenga. Mukomboli wehu, Bwana wa majeshi ndo dzinare, ye nde mweri wa Israeli. Kelesi unyamale zii, ngira kizani, he mwana wa kiche wa Kalidayo. Mana k'undaifwa kaheri malkia wa athawali. Nere natsukirirwa at'u angu, nikuhenda urithi wangu ukale ukolo, nikiangiza mikononi mwako na ukuonerere mbazi. Hatha athumia nao wabagaza mzigo mziho, ukiamba, 'Mimi ndakala malkia hatha kare na kare,' ela k'ugarikanire maut'u gago hedu kuaza kala mwishowe were undakaladze. Vikara bai, sirikiza gaga uwe uhendzaye starehe. Sirikiza uwe ukelesiye na kudziona usalama. Uambaye moyoni mwako, 'Ni mimi thu, na k'akuna mungine isokala mimi. Sindakala gungu, hedu kufererwa ni ana.' Ela maut'u gaga mairi, kufererwa ni ana na kukala gungu, gandakupata ghafula kwa siku mwenga. Gandakupata kikamilifu, idzaho u mutsai mubomu na muganga mubomu. Udzategemea uthiriri wa kwako, udzaamba, 'K'ahana anionaye.' Hekima ya kwako na maarifa ga kwako gadzakwangamiza vuvwa, na unaamba moyoni mwako, 'Ni mimi thu, na k'akuna mungine isokala mimi.' Kwa ut'u uwo, mafa gandakupata na k'undadima kugapinga. Undapatwa ni hasara ambayo k'undadima kuifusa, na wanongi uriwo k'udzauona. Ima imara na ugangao na utsai wa kwako munji, udziokala ukiuhendera kazi hangu u muthana. Hangine undalokerwa, hangine undagosha. Maadho manji ugerwago gadzakutsosha. Haya bai, aricho ao ajuzi a nyenyezi matabirio kila mwezi madze mbere na makuokole na gago gandigokupata. Lola, mandakala here migoa mifu, moho undaocha tikitiki. K'amandadima kudziokola na nguvu za moho biririkao, mana uwo k'aundakala moho wa kuoha bule. Vizho ndo gandizhokala gago urigodzithabisha nago, aryahu at'u mariohenda biashara hamwenga hangu u muthana, mandatangatanga kure nawe. Kila mut'u andakuchimbira, k'andakala na mut'u wa kukuokola."